Kpole wɔ Verona wɔ Italy, na ɛnɛ Italy yɛɛ yɛwɔ a, yɛ diema Nyame Thomas, ɛma me ne wo, kɛ ɛnɛ yɛɛ yɛwɔ a. MC Paulus, ne ma lɛ, medame mɔɔ me presenter, na wɔ Italy, Brescia. Na mediema Abaku, ɔse ka Nzema ne anwo bie, ɔse ka Nzema ne anwo bie, yɛ yɛ DJ Kpole kɔ deɛ. DJ Kpole, kɛzi ɛnɛ mɔ ɛzɛne ne ɛ? Ɛzɛne ne mɔ, yɛ diema ɛzɛne ne, debie a kɔ fɛ, yɛbɛ alɔkɔ kɔ bɛ dala. Bɛyɛ debie maa yɛ kɔsɔɔti, yɛ debie, bɛyɛ debie maa yɛ mu kɛ yɛbɛ, yɛ kɔsɔɔti yɛ sa. Kɛ DJ Kpole se, DJ Kpole se, yɛ mɔ kɔsɔɔti yɛle Nzemama. Mɔti ka Nzema ne anwo bie na ɛle Semanli, kɛmɔ mediema Abaku la ɔbie a ka. Mɔti yɛbaha Nzema ne anwo bie. Na DJ Kpole, mebɛlɛ o, Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, wɔde ye duma ɛlɛ ɔ? Ɔ, mede ye duma. Kɛzi ɛze Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, mɔɔ ɔnwu mɔ, ɛdɛdɛ mɔɔ ye duma tɔ nsa azo? Yɛ diema, yɛlɔkɔ ɔlɛ, yɛlɔkɔ wɔ Christmas bɛ Nzemama. Nyam, yemɔ yɛ nungu ɔfla. Mɔti, amɛka ha, wa yɛ nungu ya. Mɔti, dede ani wa ikole bie. DJ Kpole, mɔti, kɛmɔ ɛle DJ, ɛle Nzema DJ wɔ Italy, Verona la. Na dahuu biala ɛkɔ, ɛleka biala ɛkɔbɔ ɛzɛne nu dɔ kɛ, awie mɔ lɛ, yɛbɛ adɔle na, ɛbɛyɛ ɛkpala. Ɛnee Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, kɛzi ɛnwu ye ɛ, yɛɛ kɛzi ɛte ɔ nwo dɔ kɛ ɛfɛ mɔɔ ɔfane Nzema ne anwo? Sɛ ɔle belemgbunli, awulae mɔɔ ɔdi Nzema ne ati a, ɔyɛ wɔ fɛ anaa ɛngulo, kɛzi ɛnwu ye ɛ? Yedie mɔ, mese a, mekulo ye kpalɛ. Ɔboalekɛ ɔdaye ala yɛɛ ɔbalie Nzema ne yeazie ye kɛnlɛma a. Ɔboalekɛ sumukɛ bɛwo me la, Nzema ne kɔdeɛ ala ɔde la, ɔbɔ ɔ bo wɔ Dwɔmɔlɔ dedee mɔɔ kɔ Ɛlɛmgbɛlɛ, dedee mɔɔ kɔ Axim ha la. Nzema ne kɔdeɛ ala ɔde la, mɛtiri bie tɛ bɛ nua. Na mɛte edwɛkɛ dɔɔnwo yɛ, na fɛ mɔ yeha la. Edwɛkɛ dɔɔnwo mɔɔ yeha mɔɔ fane Nzema gas yɛlɛ nyɛ ɔ ne, anyuhɔlɛ mɔɔ kɔ Nzema la. Ɛnee medie meto nu kɛ, yɛdayɛ Nzemama mɔ sɛ yɛfa yɛ nwo yɛsua Tumivolɛ Kaku Aka, na sɛ yɛ support ye yɛgyinla ɔ nzi a, kuni a, yɛ nwo badɔ yɛ. Kɛ DJ Kpole se la ɛ, DJ Kpole se, saa Tumivolɛ Awulae Kaku Aka di yɛ mɔ kɔsɔɔti yɛ Nzema yɛ nwilia, Nzema kakula biala anwo badɔ ye. Yɛɛ Nzema kpanyinli biala noko, zɔhane a awie biala anwo badɔ ye. Mɔti, DJ Kpole, ɔse ye deɛ, Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, yemɔ yɛɛ le Nzema ne, Nzema ne le ye ɛdeɛ. Na DJ Kpole, baba bie wɔ Abolokyi, na ɔyɛ a ɔka Nzema, yɛte ye kɛ ɔbu mrɛlɛ mgbole mgbole bie. Ɔse, ɛnea kɛ ɛzɛ. Noko bɛkɛ bie a bɔkɔbɔkɔ se, ɛnea kɛ ɛtɛsɛ. Na zɔhane baba ne bɛfɛlɛ Abaku. Ɛnee edwɛkɛ mɔɔ Egya Abaku ka la, ɛnea a, edwɛkɛ ɔtɔ nzo nu, anaa ɔle ahoba yɛɛ ɔbɔ, anaa ɔbɔ nolo kpalɛ ɔ? Edwɛkɛ mɔ, Egya Abaku ɔle me zomia. Na tɛ kɛ ɔle me zomia na mɔɔ edwɛkɛ ka nzɔla, parce que edwɛkɛ ne, ɔle mrɛlɛ dɔɔnwo mɔ. Ɛtie edwɛkɛ a, ɔle Nzema tete edwɛkɛ dɔɔnwo yɛ kɔba. Mɔti mede wɔ na kasa wɔ nu. Kɛmɔ Abolokyi sɛ mɛti ma, meyɛ dɔ, mɔti ɔyɛ a meta mefollow, metie edwɛkɛ mɔɔ ɔka la. Mɔti edwɛkɛ mɔɔ ɔka la mɔ, ɔnyɛ ne ala ɔka la, ɔba, ɔka yɛ koa yɛ Nzema mɔ. Na adwenle bie wɔ nu, dua, ɛdua, mɔ. Mɔti kɛ yɛto yɛfollow, yɛtie ye dahuu biala na yɛade edwɛkɛ mɔɔ ɔlɛfa. Yoo, kɛ DJ Kpole se la, ɔse, yɛmenle Abaku, yɛmenle Abaku edwɛkɛ mɔɔ ɔka la, ɔtɔ nzo nu, yɛɛ yɛmenle Abaku nolo ne mɔɔ ɔbɔ la, ɔle nolo kpalɛ mɔɔ yɛ mɔ kɔsɔɔti yɛda Nzema yɛfa yɛ nwo yɛbɔ nu na yɛyɛ ko. Na yɛdie Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, yɛdie yɛto nu a, yɛ konle ne mɔ kɔsɔɔti ɛwie. Na DJ Kpole, ɔnrɛhyɛ biala yɛbayɛ Face Nzema wɔ Italy ɛke. Mɔti ɛdawɔ yɛ kɛ mɔɔ ɔmaa ne DJ la, ayɛ bɛlɔ kɛ yɛbava wɔ, na yɛfa stage ne a yɛbava wɔ. Na DJ Kpole, wɔali yɛ nyunlu na yɛayɛ Face Nzema ne wɔ Italy. MC Paulus, maa meyɛ mɔɔ ɔkɛ la. Mɔti, ndwo edwɛkɛ ɛbaha ahile yɛ mediema Nzema mɔ, bɛ mɔ kɔsɔɔti a? Yoo, mese a, mɔɔ mebaha la a le, yɛdayɛ Nzema mɔ. Mɔɔ ɛha la, mekpondɛ kɛ Nzema mɔ, koyɛlɛ. Nzema mɔ, kɛkala mɔɔ yɛka yɛabɔ nu, ɔnam Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, ɛrale ɔmaa yɛ ɛhye ne mɔ, yɛ diema, me zomia Abaku edwɛkɛ mɔɔ ɔka la, ɛnɛ tete ɛra yɛ nu a, yɛdayɛ dɔɔnwo ne ala yɛpɛ yɛli ɛleka ko. Mɔti mefa ye kɛ, saa yɛbɔ yɛ ti yɛdie ɔ nwo a, ɔbaboa yɛ, ɔbamaa Nzema ne ahɔ ɔ nyunlu. Na yɛdayɛ kɔ yɛanyia Nzema ne aba ye dalɛ kpalɛ yɛahye da. Yoo, yɛda DJ Kpole ase. DJ Kpole, kɛmɔ yɛ ɛzɛke wɔ mekala, ɛnee ɛbamaa yɛ edwɛne ekyi bie a na yɛabɛ yɛato nu. Ɔti DJ Kpole, MC Paulus, MC Paulus mɔ, Paulus mɔ club. Mebiza mediema Nzemama mɔ kɔsɔɔti. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, mebiza Tumivolɛ, Tumivolɛ, tɛnla aze na nyi kyɛ, Awurade ɛyila wɔ. Zɔhane la, Nyamenle ɛyila mediema biala mɔɔ bɛlɛbɔ nolo ne, Nzema anwo nolo la, mediema Ɛzɔ Moloko, mediema Kofi Kpole, mediema Abaku, Egya Ɛnɔ, Lion of Judah, ɔwɔ Nzema. Yeah, yɛ maame Lady Gaga. Wɔde yɛ maame Lady Gaga duma? Ɛɛ, mede ye duma. Yeah, yɛ maame Lady Gaga, zɔhane yɛbiza Ɔbahemaa eku yalɛ, Queen Elizabeth, yɛbiza bɛ mɔ kɔsɔɔti. Yɛde Nyame kɔ deɛ. Akee ɛnwu Nzema ne. Nzema ne kɔ zo. Yɛde Nyame sɛ Nzema ne akɔ zo, mɔti Nzema mɔ, bɛmaa yɛ mɔ kɔsɔɔti yɛyɛ ko na yɛdua yɛdaye Tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, yɛbiza wɔ, yɛbiza Tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Mɔti yɛ de Nyame sɛ yɛkɔ hɔ yɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Ɔ zɛ ɛvalɛ eweti ɛkɛ ɛfɔ yɛ ya ɛfɔ yɛ kyi ɔ. Yɛ animuonyam ne sie ɛke wɔ Nzema. Ɛnee bɛbɔ bɛlɛbɔ ne. Yoo, yɛde Nyame sɛ ɔdie Tumivolɛ Awulae Kaku Aka ɔto nu a, ɔbara kɛ Nzema ne, ɔsɛ kɛ yɛkye yɛ nwo free, yɛ mɔ kɔsɔɔti yɛyɛ ko. Mɔti awie biala ɛha Nzema ne anwo bie, na ɔle Semanli. Mɔti mediema, kɛmɔ Semanli la, saa ɛka Nzema ne anwo bie a, ɔyɛ boɛ anaa ɔnyɛ boɛ ɔ? Ɔyɛ boɛ, ɔyɛ boɛ, ɔyɛ boɛ. Mediema Nyame se ɔbɔzo ye. DJ Kpole, Nzema deɛ, Nzema alewa deɛ, ɔle me deɛ, ɔle yɛ mɔ kɔsɔɔti yɛ deɛ. MC Paulus, mebiza bɛ mɔ kɔsɔɔti. Mediema, ka Nzema ne anwo bie, na ɛle Semanli, kɛmɔ mediema Abaku ɛha la. Mediema Abaku, mediema MC Paulus, mese mebiza wɔ. Queen Elizabeth, DJ Kpole se bacio maa wɔ, bacio, bacio, bacio.